Niqan kingal pniqan kana. Iq qa. Iq qa. Hmuya maa asi ka saw kiya? Aji na saw hnu msa. Ini tduwa saw ungat o sbiyaw. Niqan kana. Mgaya. Mgaya. Iq qa, iq qa. Ida asi ka niqan kana, Sigi. Iq qa, ida asi ka niqan. Han. Hmuya ka saw nii hug? Aji na saw, usa na saw hnu musa buyu ga. Iq qa. Kika mha saw tjiyal balay. Kiya hug, kiya mha saw mangal balay. Iq qa, mha tjiyal bi samat. Iq qa, iq qa. Yasu klaan, ita Truku seuxal, nasi ungat ka wada kingal ruwan sapah ta. Ima ki? Kingal ruwan sapah ta wada sangay da ga. Aji hug tlutut ta, taxa hiyi wada sangay. Aji hug mnswayi ta, niqan kingal wada sangay. Ni embasi ta siida o, piya jiyax do o wada skuun da? Skuun? Wada skuun, wada saan hmat hakapa da ga. Piya jiyax ka mniq sapah? Saw wada mkan na. Aji, seejiq ga. Nasi wada mhuqil, mhuqil da ga. Mhuqil da ni piya jiyax da ga saan hmat da? Muhana ni do, ida biyaw da saw empitu o. Kiya hug? Kiya, pitu do kiya saan hmat da. Thiyaq duma da ga. Thiyaq duma o. Han, han. Han. Ma aji, lala bi ini kdka wah, quri saw knkla kndsan Truku wah. Han. Klaan su, ita Truku seuxal o mqdgiyaq ta hiya. Ni lala bi ka samat mniq hiya. Ni hmuya ni ida asi ka miyah ta sapah do, ida asi ka sgun ka kkiyig ta, hmuya kiya? Gaku rmngaw hini sayang. Mgaya wa. Mgaya hug? Mgaya. Han. Saw ka musa uri o, ida asi ka kmrut rudux. Iq qa, iq qa. Hnu ga, aji, angal na saw samat ga. Kiya do wada da ni, miyah do o, gisu mapa, tayal qaras mapa samat, mlawa saw ga dgiyaq ga da ni. Han. Nii ku da wah! Pux! Msa ni. Maan ki ka mlawa kingal msa, pux, msa. Musa tmsamat ka rudan seuxal o, niqan kingal qbhni ga. Nasi paah iril ni musa quri narat o gmtuq muda brah su, asi brinah sa rudan. Kiya o. Ququ sneru binaw. Hmuya saw nini? Iya usa han, mgaya. Ni do nasi su ida musa da, hnu ki do. Niqan saw ni rudan su uri? Ida yaa niqan o. Aji. Laqi ku ka yaku o siida. Ini srngu rudan su? Sayang do ungat ki do. Seuxal, seuxal. Saw kiya, mgaya balay sbiyaw ga. Manu uqun ta uri o ini tduwa saw hnu uri. Mgaya balay. Saun ta saw hnu daya uri o ida asi ka psblayaq balay, saw mdka saw inuri ga. Iq qa, iq qa. Kiya. Snaw su musa tmsamat o, ini rngaw quri sisil ni? Rmngaw. Iq qa. Niqan cih srngu su hini? Tai ka msa "siq, siq, siq" sa, iya usa msa. Iq qa, iq qa. Iya usa msa. Huya msa, "siq, siq, siq" sa, gmtuq muda brah do. Iq qa. Iya usa daya sa. Iya usa daya. Iq qa. "Siq, siq", qita ka yaku, kikung ku ga. Iq qa. Wada ungat ka tama mu. Tgeru kingal duri ka bubu mu, kika spat laqi da. Yahan. Mataru nami. Tgeru ksun o wada tglutut. Tgeru, tgeru. Tgeru, han. Tgeru. Tgeru. Tgeru, kari Truku ga. Iq qa, iq qa. Huya msa da? Miyah su tglutut kingal duri ka bubu su. Manu da? Yaku kiya, yaku kiya, dha ka laqi na. Tru, kiya, spat da. Bubu su. Han, han. Tama mu mataru kiya. Tayal wa! Manu kika saw ni ka tama. Muda sa o, yama msa "Powm! Mowsa ku dgiyaq, mowsa ku maduk, wao," msa mlawa dhiya ga. Kari rudan ka rmngaw knan. Sisil kiya? Sisil kiya? Sisil. Quwaq nak tama ki da mlawa. Qbhni da, tai saw mlawa ka mha yama msa ka tama ki da. Siq, siq, siq! Iya usa msa. Iya usa. Qita ka yaku seuxal ka, mha ku kikung. Ida ku ini suwa ka yaku. Qbhni muda ka bubu mu da. Siq, siq! Tayal, maa mha embrinah laqi ta ni. Balay uri da. Guneg sngari do, qduriq ku uri da, ini rnaw smbut wa. Qita ka na ni tai. Gupun mu tru, greman. Ungat brihan kana dqras mu. Maa aji kangtang qbhni sisil hiya! Maa mduwa pkla quri endaan rudan hiya! Iq qa, nasi ida kli, kli, kli. Yaa bi tama. Utux tama. Ida bi ini suwa tama. Kiya, kiya, kiya. Mha kuru bi ka laqi da yaa msa. Qita ka ini ku suwa sayang uri. Tama laqi. Ai! Ini ku suwa. Ini ku suwa supu mtaqi hyaan. A, kiya hug! Maa ana manu. Manu hug wa! "Iya ku shaya wa!" Manu rmngaw ka payi mu do, miyah rmngaw bubu mu da. Ida bi aji mniq hini ka laqi ni, maka ini bi suwa. Sun na ka bubu mu. Tayal balay, ima ka mha baking ka da ni, lmingis bubu mu da. Pasi ku pdsqul dsa. Hai lala bi pdsqul ga. Niqan o, niqan o, ana alang Pratan uri niqan o. Manu kiya wa. Pasi ku pdsqul, ga inu pila baking mu da. Miyah ka tama ni bubu na da, miyah rmngaw. Ida ini supu mtaqi, kingal jiyax rngagan da. Lmingis bubu mu da. Lmnglung ku duri o. Muri, muri ku bi da supu ku hyaan da. Ini huya, ma ka niqan laqi su da. Wada bi saw icineg do niqan laqi mu da. Han, han, han. Kiya ni, Sigi. Ita Truku sayang, quri saw embiyax o, niqan ka sdudul quri malu kari dhyaan hug? Niqan? Na huya ksun o kika mha malu uda dha, niqan kari su quri embiyax sayang? Sbiyaw wa, ungat kari mu yaku. Ida hmut msru kdjiyax. Paah sinaw wa saw nini, biqi pila o do, kiya da, buk, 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 msru. Sdudul su malu kari laqi embiyax sayang niqan? Ungat, ungat. Malu bi laqi mu sayang. Aji, saw knxalan ta alang ga. Hai lala bi ga. Lala bi, ida hmut qnqan dha sinaw wa. Iq qa, niqan kari su srngaw dhyaan? Ini ku rngaw o, seejiq ga. Dudul su sbiyax dhyaan niqan? Msaang ku kiya. Ungat hari bi mnswayi mu, malu bi kana mnswayi mu. Saw seejiq da. Iq qa, iq qa. Manu sun su haya wa, sun mu. Pgealu bi kuyuh sun su haya ga, sun mu. Han, han. Miyah ku hini ki do. Han, han. Ni knkingal alang ga ida niqan saw nii, alang Truku wa. Manu kiya hug wa. Kiya, manu kiya wa. Quri saw laqi Truku sayang ga, huya ta ksun o kika mha mrngaw balay kari ta Truku nanak? Niqan lnglungan su saw nii? Ana mu asi rngagi duma, ida ini kla kari Truku wa. Rmngaw kari saw 國語 ga, dhiya. Iq qa. Laqi mu snaw ga mknsat Tayhuk ga. Laqi na rmngaw kari, tai miyah o, sai mangan nhapuy han, qun mu, sun ta. 什麼？什麼？ Bubu, bubu msa o. Iq qa, kiya, kiya. Bubu. Sun mu, "Usa mangal idaw, muuray ku da." "Manu muuray, Bu?" 就是餓了啊，我去拿飯哦 msa ni. "Rngaw kari Truku, paqun misu ta o," sun mu. "Manu ka paqun hug, Bu?" Duri! Saw smsaang laqi. Han, han, han. Saw ki ka hnu, laqi hini ga. Iq qa, iq. Ini sa payi sunan? Maa msa bubu sunan? Bubu msa wa. Laqi mu ka naqih, ini kla cmisa. Ana mu asi rngagi, ini qbahang. Iq qa, iq qa. Ki ka bubu kana da. Iq qa. Rahuq na quri saw laqi su o, saw bbrax alang sayang, ungat ka sdurun su quri ka dhyaan, tai saw huya msa ka mha mrana ka rngagan dha kari Truku ga? Dhyaan. Ungat wa, ana ku asi rngaw wa. Alang ta hini, alang ta hini. Alang hini o maa shaya ki da, rmngaw nami Truku ka yami o. Kiya. Kiya. Dhiya ni rmngaw 國語。你們要講國語齁，對啊。 Saw embiyax do rmngaw kari. 國語比較多，國語比較多啦。 Maa saw smhulis wa! Ungat ka kdrmutun balay dmudul laqi sayang, kika mha mkla kari Truku? Mdka kana niqan saw ni kana alang ta ga. Ni, Sigi Ubing! Mkla su muyas uyas Truku? Mkla ku o! Duwa su muyas sayang? Iq qa. Ququ muyas ha! Uyas suyang patas, uyas ndaan su kingal kndsan ni, ni, uyas qluli duwa kana. Ququ muyas. Tai muyas. Kiya ha, quri saw kyukay. Haka. Tadi nga kdok ke, eh. Iga sa ni. Senjamat namu balay dawan. Kana ita meswai. Ana ta knuran pmambada dero. Ana ta amusa inu kndiyas nduhay kari tama ta baraw ni. Suyang balay ka pnyasan su ni, hmgut balay lnglungan. Tghici na hini da ha. Quri saw pnspuan namu snaw su, ungat ka hnu, lnglungun su balay, ini su bi shngi ga? Kingal kndsan su ni ga, niqan? Ini su bi shngi balay. Iq qa. Rahuq na hiya duwa uri. Kingal kndsan ni, ini su bi shngi. Tai ta musa qmpah, paru nbuyas mu do. Sigi! O, sun mu. Puyas cih han Gi, saw uyas Jiru su Gi, 哥哥 mu. Huya ku msa muyas? Ka ha ka nbuyas mu. Manu ki da isu naqih ni, sun mu nini. Han, han, han. O, mowsa muyas hari ni. Kiya hug. Wale ga ima de mo, a, osei, osei, mosei. Qmpah dha ta usei ga. Han. Kiya, kika imi na. Uyas Nihung nini? Uyas Nihung da. Uyas Nihung sbiyaw. O, niqan klaun su muyas ni? Asi ka do naqih tunux mu. Hmut muyas. Ya, ya. Hitori de ikite kunai de, dekinai to. Nai te sgareba Niyong ga, niyong ga si melu. Kona tare ga ina ra eru. Nani mu kamu. Ano man ako YouTube sa. Hmm. Yun de nuri masyo. Ah. O saka sigorei. Mnda su matas pntasan Nihung isu? Ini o. Ini. Koi ka matas ku. Bitaq 3年 da, miyah nami hini da. Han, han. Quri saw pntasan su laqi sida ga, niqan ka tnhiyan su matas, ini su bi shngi o manu? Ini ku shungi ndaan mu seuxal ga. Iq qa, srnu binaw. Ndaan mu Nihung, ndaan mu laqi ku sida ga. まずこう日本語の歌はね、誰でも dan saw puyas na, それ言おうとも。 Rmngaw ku kari Nihung, Nihung ka 達者 ku uri o. Kari Truku ni o, rmngaw kari Nihung ka qbsuran mu. O, kiya hug. Yasa 4年結婚 sa tama mu ga, ida ungat laqi na. Rmngaw ka payi mu da sa, bubu tama ma, Ubing, o, Lowking. Maa ungat laqi su da, mhuya su hici da King? Asi alaxi da King, powsa da, powsa, gimay ta kingal saw niqan laqi da msa sa. Saw sgealu msa. Mha da, usa da, sun na sa ga. Musa dhuq hi, niqan kingal saw hakaw hiya. Ga tluung hiya, yaa plawanan Nihung da. Ubing, Ubing, あそこで座って何したか？ Gisu ku sqada snaw mu do, miisug ku, naqih saw gaya sbiyaw ga. Tai rikung do, musa mbrinah sapah do, naqih bi sa rudan sbiyaw, saw ka saw ki sa sbiyaw ga. Kiya do asi nak, tuhuy, mniq Nihung hi da, ga truma hi do, smlupung kingal. Kuyuh duri. Ay? Smlupung kingal kuyuh duri? Aji, smlupung kingal hnu da, Nihung da ga. Kika niqan laqi do kika Jiru mu da. A, kiya hug. Iq qa. Jiru, Iciru sida. Iciru. Kiya. Maya laqi Nihung ka Iciru? Laqi Nihung kiya. Ha, kiya hug wa. Manu saw ni ka ndaan bubu mu seuxal, kuru balay bubu mu ga. Han, han, han. Asi bi saw da ga, paru nbuyas na da ga. Yabi dhuq ka saw 6ヶ月 da hug? 7ヶ月 hug? Yahan na mangal duri sa tama mu, dsun na duri, dsun na sapah. O, kiya hug. Manu kika, paah hi ka, aji laqi na ka kingal, paah hi ni laqi Truku kana ki da. Tama mu ga. Haw, tghici hini da hug? Duwa su muyas kingal duri? Muyas manu? Ana hmut. Ma, iya ha. Naqih bi tunux mu ni. Ana hmut, hmut srahuq quwaq do duwa da. 一度結んだ命の絆、 もうすで誰にも許さない。 私一人いけないですと 決めた心に、くそは